Moeskes. Toun wie in Stad woonden, hadden wie nooit last van moezen. Mor toun wie weer op t laand wonen gingen, wuiren dij baisten bie ons kind aan hoes. Ze kwamen noamelk op t houndervreten òf dat bie ons in de garage ston. Ik was as de dood veur moezen en duurde de garage sikkom nait meer in. Mien man wos der wel road mit en luit onze twij katten doar de nacht sloapen. Mor moezen vangen, ho mor. Toun de katten smörgens weer in hoes kwamen, runden ze as eerste noar de vretensbak en vraten as slootgroavers. Der mos wat gebeuren, aans kwamen wie dammee om in de moezen. En zo stelde mien man veur dat ik ze din mor mit moezevallen vangen mos. "Ai jong, ik wait nait ains hou dat mout," zee ik. "Zit wel n beschrieven bie," was zien antwoord. "Nou, en woarom dust zulf nait, of bist misschain ook baang veur moezen?" Mien man zee niks meer, pakte toun zien kraande en ging zitten lezen. Ik pakte grammiedeg de moezeval en bekeek hom van alle kanten. Oh, dat was nog nait zo makkelk. Pats! De val sluig mie dicht. Mien laive tietpot, dat was mor net goud goan. Hail veurzichteg boog ik de stange mit vere weer noar achtern. Joa, en dismoal lukte t mie. Och, zo stoer was t ook nait. Je mozzen gewoon kaalm blieven en om je vingers denken. Ik zette soavends twij vallen bie t houndervreten. En de aandere dag ging ik kieken of der moeskes in zaten. Gadverdarrie. In baaide vallen zat n moes. Oh, baaide pieremotje. Oh, oh, braag. Aine haar de klem in de nekke zitten en keek mie mit n poar bolle ogen aan. En in mien verbeelden heurde ik hom zeggen: "Doe smiesterd, doe rötterd, wat bist doe n smerege moordenoar." Oh man, en dij aander haar de klem op zien rugge kregen. Dij haar natuurlek zien rugge broken. Wat n ellèn. Mor hou nou wieder? Ik was wis nait van plan om dij moeskes oet de val te hoalen. Allain t idee al dat ik ze aanroaken mos. Oh gat, ik kon wel spijen van bangeghaid. Ik pakte de motblik en veegde de vallen op woar de moezen nog in zaten en luit ze zakken in de voelnisbak. Toun mien man thoes kwam, vertelde ik hom truts dat ik twij vongen haar. Vertelde der ook geliek achteraan dat ik de volgende dag wel weer noar de winkel mos om twij nije vallen te kopen. "Nije vallen? Hebben wie din zoveul moezen dast der vaaier zetten most?" "Nee, nee, ik heb gain meer din, ik heb ze mit moes en aal votgooid. Dochst toch zeker nait dat ik moezen beetpak?" Oh, t idee al. Mien man zee nait veul, glimlaagde en zee allain: "Nou, k bin bliede dat dij dingen nait zo duur binnen." De aandere dag sprong ik op t rad en ree noar de winkel en hoal twij nije moezevallen op en zette dij geliek weer. En nog gain uur loater was t weer roak. Weer twij derin. En hupsakee, weer ging de haile handel zo de voelnisbak in. Aanderdag weer noar de winkel. En dat ging zo vaaier doagen. De viefde dag ston ik in de riege veur de kassa mit weer twij nije vallechies. k Was sikkom aan beurt, toun t wicht achter de kassa, woar ik al vaaier doag achter mekoar de moezevallen bie òfrekend haar, mie al vrundelk toulaagde as bliek van herkennen. Toun ik aan beurt was, vruig ze mie: "Hebben joe een muizenplaag in huis, mevrouw?" "Nou, nou, nou, ploag wil ik nait zeggen, mor wie zitten der ook nait zunder." "Wij hebben hier ook gif, hoor. Ja, dat hebben we hier te kopen. En as ik joe was, probeerde ik dat eens n maal." Ik schoof mien twij vallen wieder over de teunbaanke noar heur tou en zee: "Mor joa, joe binnen mie nait, dus dizze twij wol k wel even groag òfreken." Och, t wicht zel t wel goud bedould hebben, mor elkenain luusterde mit en ze keken noar mie of de moezen mie zo oet de buutsen springen konnen. Ik rekende òf en luip noar boeten. Deure was sikkom dicht, toun ik nog net heurde dat ze tegen heur collega zee: "Hé Truus, dat was 'r nou, die muizenvallenvrouw die hier elke dag langskomt." Toun ik weer noar hoes fietste, zee ik tegen miezulf dat ik doar veurlopeg nait weer in ging en mie veurnam dat ik mor es over dij angst hinstappen mos. Dammee zeggen mìnsen in Hoogezand: "Doar fietst t moezevallenvraauwchie oet Wolle." Dezulfde oavend vong ik weer twij moezen. Veurzichteg pakte ik mit trillende handen en houndernoppen over aal mien lichoam de vallen. Tilde mit twij vingers de klem omhoog. Joa, en luit de moezen in de voelnisbak achter. Ik keek noar de lege vallen en was truts op miezulf. Ik von dat ik n goie moezevangster worden was. n Moezevangster woar mien katten nog wat van leren konnen.